Sɛ efenyɛ wɔ a, ɔbamaa yɛ. Nana mɔ, na ɔha ne muala kɛ, sɛ efenyɛ wɔ a, yɛnga galamsey maa ne, yɛnvi galamsey ne azo a, yɛse Nana mɔ kɛhɔ prison. Because alehyenlɛ biala bɛwɔ wɔ azɛlɛ ne azo. Ɛnɛ bɛse bɛfɛlɛ kpekpe. So, yemɔ bɛmaa bɛ sika bɛtɛwɔ. Kpekpe. Kɛ bɛnwu ye pɛ a, duku mɔɔ ne, one leg. Yemɔ bɛ ɔsa kɛ azɛlɛ bɔtɔ debie biala. Na DCE, bɛmaa wɔ debie biala, ne mekpole ka, bɛmaa kyi mɔɔ na. Ɔti sɛ kpondɛ opportunity mɔɔ bɛnlɛ bɛbayɛ gyima bie. Mɔɔ sane dwu a bɛdie ɔ kɛ a small scale miner. Na ɔmuala ɔmɔ ka yɛ, yɛhyia support. Yɛnyia support a, me mɔɔ adwenle yɛ bɛ kɛ, sɛ yɛmaa adenle maa bɛyɛ community mining, bɛnyia vote. Yɛka na bɛnyia bie a vote mɔɔ yɛtumi yɛka. Na vote ne, ɔsɔ kɔ, anaa ɔnsɔ kɔ? Vote, tɛ every 4 years gyima. Mɔɔ tɛ kye one day 4 years. Ɔmɔ vote mɔɔ ko na adi. Ɔsa kɛ, ɛnyiwɔlɛ ba. Mɔɔ ne, sɛ ɔnwu ɔ nwo zo a. Mɔɔ sɛ bɛte community mining kɛ bɛbɔ nwo la wula. Ɛdawɔ mɔɔ lɛ interest la, show interest. Na fa ɛ nwo tie nu a. Sɛ gyima ne, ɛyɛ bie a yɛboa, ɛmɔ ayɛ nzɛ. Ɔyɛ bie. Na ɔnle galamsey. Meda bɛ ase. Nyamenle. We have brought you, the press, here today to say enough is enough. Afei deɛ, we will show them our colours. Saa NPP, NDC ɛne political leaders ɛne saa ahemfo ne wei no, me as the youth of the whole entire Nzema land, we will show where the power lies. We will protect our land because this is the land of our birth. Why Nzema? And then why Tarkwa areas? Why those galamsey areas? Please, we are appealing to these people, especially the politicians. These young boys cannot buy excavator. These young boys cannot hire excavator. It is them. The government officials, the politicians, both the majority and the minority side, they are sponsoring these people.